Bari nande jari apa nyapu nantu nane japoranya. Jaje, jaje, oi. Tangara jevy ka'aru nhavõ ojeroky. Ymã ha'e rami kue jevy nhanhembo'e aguã. Ha'e ma ja areve ramo ma ja jaikuaa pa ma nhande py'a re, japyte pa ma javi. Nhande ae ma jaikuaa'i japorai aguã. Kyrĩgue'i jurua porai py rive, ndoporaivei. Ha'e rami avi nhanhembo'e, ha'e ma guyra'i kuery jeroky'i avi ma jaikuaa jajeroky aguã. Ma xondaro'i kuery rami ojeroky va'e avi ma guyra'i kuery tangara. Pexa jurua jeroky e'ỹ py, jurua porai e'ỹ py japorai. Porai'i japorai. Ha'e ma Nhanderu jepe oexa oiny pe, ha'e kuery minha pexa ikuai. Ha'e rami ae ma ja Nhanderu ae mba'e avi, ha'e rami ae ma pe guyra'i kuery teĩ ikuai. Nhande kuery minha ha'e rami ke peiko, pendejeupe guarã ae peiko rã, pevy'a'i ramo, pe ja teki ja aguã py jaiko va'erã py, nhande tuja jaexa jaiko, javy'a'i jaiko. Ha'e rami ae ma nhande kuery ojapo'i ajaka. Nhandere xarã, nhanemba'e va'erã, ha'e rami avi ma guyra'i. Ha'e pa ma guyra'i jaxy jatere. Avaxi ete rupi gua. Pe guyra'i raity. Mba'exagua guyra'i nda'u? Japu'i raity. Peendu nhi'ã pe guyra'i onhendu. Aendu. Pe guyra'i urutau nda'u nhi'ã. Kuatu ve ma ma, tegu. Tengo xim kapanan jevy jevy. Kuatu teve ku jepe. Kyrĩgue ty nombrai. Jaryi omondoro ka mandi'o rã omondoro. Ha'e ma kyky'i ojo'o pa'i ramo, ojo'o pa'i ramo ma oguenoẽ. Ha'e gui ha'e ramo ore apy ma kyxe rojopy, ronhopi pexa. Ronhopi ranhe, roraa, roikyty pa rire ma ao xáru py rojopy, ha'e ma pano rojopy. Ao xáru rojopy ma rojokua ju pexa yvyra. Ha'e ma romombi aguã ma. Ha'e rami rojapo ore. Pe iku'ikue'i va'ekue ma ipiru pa'i ramo ja kuaray py rã romoĩ rire ma mbeju rombojy. Pembojy rive ta ramo heve, pemboxyryry ramo heve ojykue. Ha'e rami rojapo ore.